La donación de órganos es un acto de generosidad que puede marcar la diferencia entre la vida y la muerte. Una sola persona puede salvar hasta ocho vidas y mejorar la de muchas otras a través de la donación de órganos y tejidos. Colombia cuenta con una larga lista de espera para trasplante de algún órgano. Tu decisión frente a la donación puede salvar muchas vidas. Dile sí a las segundas oportunidades y déjalo conversado con tu familia. Un mensaje de la EPSI Anas Wayuu en el Día Mundial del Trasplante. Tü asülajünaakat tü wale'erujutkat kataiwa wo'u süpüla katüin no'u wane wayuu yalajee sünainjee waapüinjatüin wakuaippa, sünain wee'iyatüin sünain katüinjachin no'u wane wayuu yalajee, süka tü wasülajakat sünainjee tü we'irukukat wale'eruju'u. Müinka eere wane wayuu kateere no'u wane yalajee nütüma, watta ma'i saali anainjatkat sünainjee müinka waapüle tü wakuaippakat, wasülajüinjatüin tü wale'erujutkat nümüin. Sünülia tejidos. Colombia, eesü süpüla watta saali wayuu a'atapakat türa, ale'erujutuukat wane'ewai jukua süpüla anainjachin wane wayuu. Karainjeejatü wayakanairua süpüla wasülajüinjatüin jia sünainjeejatü waa'in katüinjachin no'u wane wayuu watüma. O mapa namüin na wayuu namaajanakanairua yalaala: Paapa anain wane sükajee türa nnojotkat ayuulii pünainkat, süpüla naya püle'erujutu eekai anain, püsülajeerüin sümaa wayuu e'ijaakat amüin. Münüinjatü wayuukolüirua süpüshua. Pütchikat tüü sünainjeejatü EPSI-kat Anas Wayuu. Soto jaa'in, jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa süpüla anain.